Ŋɛ kusumi naa, kɛ Lante Djan We bii fɛɛ ni pɛ ɔ, kɛkɛ blɔbli kɛha Ga Mashi jɛ ha yemi ɔ, kɛkɛ enɔ otsi pɛpɛɛpɛ ɔ, Lante Djan We weku ɔ ni ŋɛ Tantra Hills ɔ, amɛ hu amɛdara he kɛ mɛi fɛɛ ni, ni akɛ amɛ apee sisa amɛkɛya ahuzia nya ŋɛ Tantra Hills kpo ɔ mli. Be ni nipeemi ɔ ya nɔ ji nɔ nɛ. Abamu nɔ fɛɛ nɔ ko nya ŋɛ Anue weku ŋua ni ŋɛ Tantra Hills ɔ, ni ŋɛ nipeemi ɔ mli ɔ, Naa Odakai Ojalawa ni ji klɛŋklɛŋ nɔ kɛha Lante Djan We Bɔne Manye, lɛ ji nɔ ni ede wɔ nɔ ko loo egbala kusumi ɔ mli kɛha maŋbii. Ŋɛ nipeemi ɔ mli ɔ, Nii Nyɔŋmɔ Baatsɔŋ, Jaasetsɛ kɛha Anue weku, kɛ Nii Odaate ni ji Tantra Hills Anue weku ɔ Lante Maŋtsɛ, ji nɔ ni anyiɛ kɛkɛ ma nipeemi ɔ hɛɛ ni akɛ fɛɛ ni kɛ bliblɔ kɛha nimeli kɛ nɔ fɛɛ nɔ ko. Nyagbi ɔ Naa Odaale Jɔɔmɔ the first ni ji Tantra Hills Anue weku ɔ Lante Djan We Manye, lɛ hu kɛ wɔ na ni sɛɛ mli ni egbala nii ha mli kɛha wɔ. Ishɛ wiemɔ ni kɛha nyɛmi mli, kɛ mibii, kɛ mitsɛmɛi, kɛ minyɛmɛi fɛɛ. Nii ni mikɛbaaha amɛ, amɛkɔ Nyɔŋmɔ, ni amɛja Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ, ni amɛkɛ amɛhiɛ amɛ. Ejaakɛ bianɛ bɔ ni maŋ mli ewo ɛ, kɔkɔ baajɔ ɛ, nɔ fɛɛ nɔ baafee. Wɔ bianɛ enɛ shɛ Nyɔŋmɔ pɛ ji mɔ ni baaye, ni ebua. Amɛkɔ amɛnɔ mɔ jogbaŋŋ. Ejaakɛ bianɛ bɔ ni maŋ mli efee, kɔkɔ baakɔ sɔŋŋ baajɔ kɛ Nyɔŋmɔ, ni ewa bɔ ɛ kɛ sane kroko mɛi ni baaba. Akɛ blɔ kpa mli ji kaa wɔ sɛɛ jɛ ha, no ji nipeemi kɛ kusumi peemi ɔ, emaye emuu nɛɛ nɔ fɛɛ nɔ ko, maya nɔ wawɛ pɛ jɛ ha nɔ. Abɔ mi naa do, abɔ mi naa do,